Aññí dase honó tomá dase YouTube ma dase live no aiyé, aijja dase onorá duaiye, añára dase live ma de anaiyé. Aijja dase añára Ruáingar babote kissú dase discuss goríyum. Ar ekka da onoráre hoito monot de mor abas sin dase clear on ekka gorí onoráre dase hoiyayon. Yíantu asé kissú manúic becá-becí confuse ma de óiye, becá-becí hoité becá-becí confuse ma de óiye de. Zeçé niki añárar eçé camp ma de uggúa selection óiye, selection dase, ibár babot dase becí maincé dase boóut kissú dase zainto saádde asé. Kiyólla héen hoilé añára dase election ma de gilam, añárattú aró dase gom gom manúic ókkol, boddóro boddóro manúic ókkol dase election ma, selection ma de zait no fare, yíanolla buli aró dase becí dase sóal ókkol uçí aiyédde asé. Añárar koumor ziín niki educated person ókkol asé ítarattú. Toi yíanor babot dase aijja aññí dase live ma de dase kissú hotá hoiyúm, live ma de manúic dase edún join no óibo añár zani. Aññí dase honó tomá de YouTube live ma de honó tomá de no aiyí. Aññí aijja dóri dase fottó din kissú dase news loiyaré dase Bormár Arkanor bútorot dase kissú news loiyaré dase aññí fottí 5ta baze ba 5:30 baze dase aññí live ma de aiyaré kissú dase onorár sáñte dase mocora goríyum. Onorá zudi notún ói tákile mor oboicco channel uáre subscribe goríban, mui dase honó tomá de promote no goró, mor YouTube channel uáre Facebook ma dase giya goijjón de mui. Toi aijja dase mor main discussion óibo de hontará dase election dit faijjé de. Hontará dase election dit faijjé de. Election ma de hontará tíai faijjé de becí manúic dase mane confuse ma de asé, fañswá leader tuille, iín huntú uiththé, itará kiyólla ói faijjé, arek zon kiyólla ói no fare, Mundúttu kiyólla óiye, Ratídhongottú kiyólla óiye. Héndilla dase kissú sóal sailé aiyédde asé Bútidhongottú dase Mundúttu loiyé, añára Ratídhongottú kiyólla no lo, Aikkafuttú kiyólla no lo, héndilla dase kissú becí question ókkol uçí aiyédde asé zator bútottu. Hétolla dase aijja mui dase híinor dase ekka gorí koume buzí fare de híndilla gorí ar dase mui kissú dase hotá hoiyúm. Onorá zudi live ot tákot dói tákile mor video uá dase ei live ot dase cúruttu céc foijjonto dase onorá saibólla dase kucíc goríba. Election hoóde íba hontará di faijjé, eçé dase ziín niki CIC asé, ar dase añára head mazi ókkol asé, tarfore dase añára FBN asé, añára dase gurinde ókkol asé, intelligence officer ókkol asé, ziín niki añára CIC sar asé. Hé, hítara dase kemfottú kissú asé mastor ókkol, kissú duainna ókkol, kissú dase head mazi ókkol, kissú murubbi ókkol, kissú women ókkol, hé, hérimma hérimma dase kissú student ókkol, kissú youth ókkol dase basi basi ar dase kissú lesti loiyé mazi ókkolottú. Ehón mazi ókkolottú lesti híin loibár dase dil óito ba 1400, 300 dil de táibo, híin ti asé añárar kemfor madire 50 dase sówa manúic lami aiccé. 50 sówa manúic híin loiyaré dase, ziyáne kemp ek, kemp bac asé, kemp bac loiyaré añára loiyaré dase miyai felaiyé. Miyar dase añára kula hale 150 foijjonto óilam, 150 or obar óilam, hínte asé basiyar amottú 500 manúic loi. Héçe báigga ma de ze zindilla hoijjé híndilla. Góttu mocora gorí giyé wa, tui moré dis, mui toré dim, tui moré dis, mui toré dim, hé. Héçe zeré dase híndilla dase 500 manúic óiye. 500 manúic ói bade asé fura kemfottú asé manúic ókkol loite loite kula hale 500 anik óiye, híndilla basi gorí manúic loite loite 500 ói bade asé. Ziyán niki Cúbula háçar tikar ofis asé, tikar ofisor ma dase zibá niki selection asé, selection program ot asé hoçé felaiyé, Cúbula háçar tikar ofisor ma de felaiyé. Tikar ofisot felai bade toi héçe dase zindilla niki mui hoiyóm, student ne student loi contact gorí felaiyé. Student ottu uggúa ki basibo de wa, senior basibo de, teacher ottu uggúa senior basibo de, content creator ottu uggúa senior basibo de, media ottu, youth ottu uggúa senior basibo de. Hín dase, mone, for example, mui ekka salak sutur mikká dóro, mui zidún niki content creator asé, hítar loi contact gorí felaiyum. Ar zidún niki mui zudi student ot tákam, odde tákile zidún niki student báiyain ókkol asé, student báiyain hín loi ar mui raite ki gorí felaiyum, contact gorí felaiyum. Kiyólla? Hali eto hámaka ki? Ya morgí mottú kucíc gorá no forí né, mui eggúa student, student or eggúa mui dase senior bonim. Héndilla asé contact gorí ar mui kiyum bái, héndilla, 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 mui ói faillé gom óibo, ba tuáñra yián hábaim, mui tuáñra yián dim, et cetera. Zebá hók, hoitó ba mui nuni komolla haz gorár modde mui bála, mui yián yián goríma. Tuáñra zodi faroddú tákile, more dase kibá diyo. Bútpa diyo ba more select goijjó. Héndilla hoiyóre dase hoçé giyé selection programot giyé. Toi dekí de dase ziyán báppi, yián ói alhamdulillah hás gorí aññí especially Bangladesh sorkaror ar dase public ore cúkuriya zanaito sai, most, most cúkuriya zanaito sai, beca beci, many, many thanks. Bangladesh sorkare añárar ze ekkán program gorí diyé de yián or mazé. Toi ehón fura sual óilde, ennan añára kiyólla zani no fari, ziín niki listi ókkol, mazi ókkol diyé, sorkare loiyé kemfottú, héçe dase kissú fuain goli giyói, kissú manúic goli giyói, kissú Munduttu manúic bicí giyói, kissú asé Rasidongottú ebbe no foré, kissú asé Busidongottú bicí giyói. Endilla mazé dase ki ói giyói? Ehón zeçé niki selection centerot giyé, selection programot giyé, zattú zaré bála laiggé, taré taré dase select goijjé. Hoitó ba mui ibár mottú dase ibáre bála lagiyé, mui ibáre dim diya bút, mui ibáre select goijjé ma. Héndilla héndilla tuáñr gammá zodi 500 ar zonor gammá 400 faiyé de tákile 500 ze faiyé te dase uçí giyé. Héçe zodi báiggo bála, tuáñr supporter zodi beci óito, tuñí ebbe zindilla bágoi, tuáñr supporter beci óito, tuáñre dase tulí dito. Acá gorí Muhammodde dase most detailly mui no homor, onoráre homodde durot zodi onorá buzí faijjó tákile, onorá dase comment or mazé hoiyá yo, onorá ki Muhammodde ki buzor naki no buzor, ekkebaré dase comment or mazé hámaka hoiyá yo. Naki Muhammodde dase kissú negative wagera hono homor nai. Ar ek hotá hoitó mone hoódde, añára ziyán niki 25 ce August aiyéra, 25 ce August, toi yíanor baabot ekká gorí dase aziya hoiyúm. Añára dase 25 ce August dase aizar goi, onorá dase ziín niki youngster báiyain ókkol asó, ziín niki student ókkol asó, añárar genocide óilde, añárar genocide goijjíl de din híba dase. Toi oboicói monot raká foribó, añárattú dase yadgari uçé fán, ze tarattú niki foórai zargói, hítarar monot gorí di faribán. Añárar Arkáne fottí ottór mazé, fottí cómor mazé añáráre bukor mazé engori zale fán. Íba dase añárattú furon gorá foribó. Toi mui dase specially ziyán niki foóila topic accíl, topic yían dase buzái diyum. Acá gorí mui onorá buzí faijjó buli mui zeddúr hoi faijjum, onorá dase dur share goijjón de. Tar dase beca beci cúkuriya, ze tará niki ehón president or mazé aiyé 500 manúic, hítararé dase beca beci cúkuriya. Acá gorí hítara dase bála bála ham ókkol gorí zaibo de hénnan. Beci bála óiye, toi añárar báiyain gín dase uiththé, beca beci cúkuriya hítararé. Toi alhamdulillah, onoráye dua goríba, hítare dase koumor ham goitté dase, kissú koumor dase support lage. Añára dase así, onorár fisali, onorá Ruháingalla ki goillé bála óibo de. Yían dase incállah goró, onorár fisali dase furá Ruháinga koum asé. Onorár fisali furá Ruháinga koum asé. Onorá ziyán goríba, oboicói ettú koumor mocuwara loi goríban. Ar ettú koumolla honnán goillé, hon torika loi zailé, hon rasta bái zailé bála óibo de hénnan dase onorá bála buzón. Onoráre beca beci cúkuriya, beca beci óite onoráre beca beci cúkuriya. Onorá dase goddar goríyaré, hímmot goríyaré, Ruháingalla dase onorá fañs zon tíyaiyó de. Onorálla sób somoi dase añárar torfóttu dua. Añárar mozulum koum ibá dase beci zulum ókkol háfelaiyé. Añárar yián ót faidó onora. Añára añdáror bútore boói táikki dé yián dase ót faidó añáráre. Añára foór ki ziníc nodekír, añára foór ki ziníc nodekír, añára dase añdárot táki táki añára foór hóde hín nosiní fán óigiyói. Añárar koumoré yián onora dahái do. Boóut kissú hoilám dase aññí búror babote, elekcon, zibá náki selekcon óiye, boóut kissú hoilám. Hoibá zodi aññí hoiyí dé héçe zodi onora búl lofot tákile oboicco añáre dase kóma gorí diba. Ar zetará náki ehón presidentor máte aiyé, sób somót báiyain hínolla dua goríba, hínor fisali tákiba, hínoré bol diba. Incálla, añára zodi bol didde ói tákile, añára zodi saport gorí didde ói tákile, ítarattu ekkán hímmot óibo, ítarattu ekkán konfidens loi ar ítara ham gorí faribó. Mein hotá óilde, tuáñr daáñttu ítararé ki gorá foribó? Tuñí yó daáñi zodi ítararé saport nodidde ói tákile, ítara honóttor máze ki noóibo? Bála ham gorí nofaribó. Ítararé bála ham goitté añárattu konfidens añárattu gólai diya foribó de ítararé. Añára zodi ítararé konfidens gólai nodidde ói tákile, ítara honóttor máze ki mumkin ham gorí bóli ítarar konfidens yó nodibó. Acok Arkani said hi. Aññí dase YouTube laifor máze dase aññí kúbi hom aiyí, kúbi hom aiyí dé hétalla dase azi mani ebbar hom ki aññí hoitó ba yar dui tin bosór age ebbar accílam, mani ek bosór no hobar age ekbar dase laifot accílam aññí. Aññí dase fottí din dase 5 ta ba 5:30 bazé laifot accúm, kissú dase aññí Arkanor kissú nius, Mog Borma loiyaré dase maramari solodde híndilla kissú nius loiyaré dase aññí onorár muúntu accúm fottí din aibólla. Onorá ekká dua goríba, aññí dase kucíc goijjúm Allaye basai raké dói tákile. Tóile dua goijjó báiyain, ehón dase aññí Facebook laifot zaiyum ekká gorí, añár pecor máze ekkán dase zamela solér, kissú Moge rifot maijjé, Allah háittok. Aññí dase Facebookot zaiyum, onorá dua goríba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.